गाड़ी ये के बोल देथे। तो मोर दाई ददा मन फोकट बोलत रहिस मोर सामने में। हमर जो पुरखा हे, तो फोकट बोलत रहिस मोर सामने में कि ऐसे हरे, वैसे हरे। आज मैं मंच में अगर खड़े हों, तो मोर वीडियो देख के खड़े हों ना, तो मैं यहाँ पे, मतलब, जानत हों ना, अगर कहीं पे गलत रहते तो मैं बोलत हों ना, मैं गलत रहता तो वहाँ पे अपन बोले भी हों। लेकिन ओकर सब मैं माफी मांगता हूँ आप सब से। लेकिन छत्तीसगढ़ी जो हमर ठेठ बोली भाखा हे, अगर ओला हमर जो नवा पीढ़ी है, वो मन नहीं समझत, तो बिल्कुल जे जानते तो मन समझाओ यार, कमेंट के माध्यम से समझाओ, वीडियो नहीं बना सकते तो ओकर माध्यम से समझाओ, लेकिन अपन जो बोली भाखा है, ओला मत न जान दो। एक दिन कांदा धर कर उसका मजाक नहीं करत। 2-4 साल पहले वीडियो आ रहा है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन? अमलेश नागेश। बनो, अमलेश नागेश जी मुख्यमंत्री बनो। बनो जी, मुख्यमंत्री बनो। अब आंगनबाड़ी पढ़इया ला तें 6वीं क्लास में भेज देबे, कांदा नहीं धरा हो जी। ओकर बर जोहार छत्तीसगढ़, क्रांति सेना खड़े हे। जैसे लग तैसे। सबो काम ल नहीं करहूँ, महूँ डउका बन जाहूँ, मैं डउकी बन, तो अलग बात ए। अब मैं नांगर जोतहूँ, फिर भात रांधे चल दूहूँ एती। नहीं, नहीं, मैं बाहरी बाहरे चल दूहूँ ओती, तो मोर कनिहा टूट जाही। सब बटाए रखे ना भाई। ओकरे बर तो आज छत्तीसगढ़ क्रांति सेना खड़े हे कि छत्तीसगढ़िया राज करही। करही कि नहीं करे? वहां भी के जे फिर अभी पीछे बोलते हैं, क्यों करना? बाकी मन तो नहीं बोल रहे हैं। ओकरे से नहीं बोलते। कॉमेडी कर तो चुपचाप गायब हो जाते हैं। हाँ सर, हाँ से काम बस करते चलते हैं। ओकर ऊपर हाथ नहीं, ओकर ऊपर हाथ नहीं, बस। अलग बात है। तो मैं ज्यादा नहीं करूँगा आप सब से, और आप सब से भी बहुत ज्यादा खुश हूँ पाटन वासी मन से। तो पाटन आके मुख्यमंत्री से मिलना चाह रहे हैं, भूतपूर्व वाला, लेकिन मदनिया ने यार। अरे वो मदनिया ने यार कोई नहीं मिली तो। बहुत बहुत धन्यवाद छत्तीसगढ़ क्रांति सेना ला, अउ मैं हमेशा आपके समर्थन में रहूँ, अउ मैं आपसे हमेशा संरक्षण चाहूँ। जब भी छत्तीसगढ़ी बोली भाखा में पिक्चर आही, मूवी आही, हमर छत्तीसगढ़ी बोली भाखा पर आही, कोई भी फिल्म आए।